Fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau kei fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, fakaongo mai kiate kimautolu ʻe he Tohi Tapu. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, pea tuku muʻa ke hiko ange ʻa e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui, kae lava ke mau tali angavaivai ho folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa aofaki atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻo e lotu Tohi Tapu, ʻa ia ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea tau fanongo foki eni ʻetau polokalama ʻi he tohi Ngāue, pea tau aʻu mai eni ki he kiʻi konga he tohi Ngāue vahe 4, pea ko e veesi 23 ki he 31. Kiʻi konga ia te tau nofo ai ʻi he ʻaho ni ʻo tau ʻeke kiate kitautolu, ko e hā ha meʻa ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua mei heʻene folofola ʻi he potu tohi ko eni. Naʻa tau sio ʻi he uike kuo hili ki he konga kimuʻa ko ē ʻo e vahe 4 ʻo e tohi Ngāue, ʻosi ia ko ē hono fakamoʻui ʻe Sīsū, ʻia Sione mo Pita, tangata mamatea ko ē naʻe kolekole he matapā masinisini, tuʻu ʻa Pita ʻo malanga, ʻo ne hanga ʻo fakahā, ko e meʻa ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti, ʻa ia naʻe kalusefai ka kuo fakatoetuʻu ʻe he ʻOtua. Ko e ʻi hono huafa, ʻoku lava ʻe tuʻu e tangata ko eni kuo moʻui. Sīsū Kalaisi ia ko ē naʻa nau hanga ʻo, ko e maka ia naʻa nau fakataleʻi pea nau liʻaki he kau tufunga. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ko e maka tuliki ia ʻo e fale. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha hingoa kehe he maama ko eni ke malangaʻaki ai e fakamoʻui ka ko e hingoa pē ko ia. Ko e meʻa ke mahino ʻaupito, ʻoku ʻikai ke fai hotau fakamoʻui ʻatautolu he kau ki he siasi. ʻOku ʻikai ke fai hotau fakamoʻui koeʻuhi ko ʻetau lakanga he siasi, pe ko ʻetau ngāue ʻoku fai ki he siasi, pe naʻa mo ʻetau ʻave paʻanga ki he siasi. Ko ʻetau fakamoʻui ʻoku fai ia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tuʻunga ʻi heʻene pekia mo hono fakatoetuʻu ia. Naʻa ne pekia maʻa ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu. Naʻe telio ia ke mate ʻa hotau tangata motuʻa. Pea naʻe fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻo tau nofo ʻamanaki ki he moʻui taʻengata, pea mo e toetuʻu ʻo e sino. Ko e fakamatala ia ʻo e kosipeli, mo ʻetau ʻilo pau makatuʻunga ʻi he huafa ʻo Sīsū. Kae kehe, malanga ʻa Pita ia, tuʻu mai leva e fuʻu kakai ko e kau taki lotu ia ʻo e ʻaho ko ia, palesiteni ʻo e siasi, mo e sekelitali lahi, mo e konifelenisi, naʻe ui ko e Sanitalimi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻomai ʻo puke e ongo tangata fakapilīsone, pea ʻosi pea tukuange mai. Pea nau hanga ʻo fakatokanga kinaua, ʻo nau talaange kiate kinaua, ʻoua naʻa mo toe malangaʻaki ʻi he huafa ko eni ʻi ha toe feituʻu. Naʻe ʻikai ke nau lava tautea. Naʻa nau tukuange ai pē e ongo tangata, ʻo na ʻalu, koeʻuhi naʻe talamai kiate kitautolu, ongo meʻa lalahi ʻe ua. Koeʻuhi naʻa nau ʻilo ko e ongo tangata ko eni ʻoku na faʻa ʻia Sīsū. Pea meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻetau polokalama kuo hili. Meʻa mahuʻinga ke sio hotau ngaahi fili. Kakai ʻoku nau fehiʻa mai kiate kitautolu, ke tau tuʻu he Tohi Tapu, nau sio ʻo ʻilo ʻetau nofo maʻu he Tohi Tapu. Tau nofo maʻu ko e kakai ʻoku feangai maʻu ai pē mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē, tuʻu maʻu heʻene folofola, moʻui heʻene folofola, tapa kotoa pē, leaʻaki heʻene folofola, faʻa ʻia Sīsū. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa nau sio ki he tangata naʻe fakamoʻui. Fiemaʻu ke sio hotau ngaahi fili ʻo tautolu ʻilo ʻa e mafai fakamoʻui ko ē ʻo e kosipeli, ʻoku ʻikai ngata pē ʻene ngāue ʻi heʻetau moʻui, ka ʻoku ngāue foki he kakai ʻoku tau kau fakataha ʻi he siasi. Fakaʻamu pē taimi lahi, ko e meʻa ko ē ki he kakai ʻo māmani, ʻoku fakaʻamu nautolu ke nau sio. Ke nau sio ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē ʻe Paula, ko kitautolu ko e tohi kitautolu. Tohi kitautolu kuo tohi ʻaki ʻa e Laumālie ʻi hotau loto ke lau ai ʻa e kakai kotoa pē. Ko e hā e tohi ʻoku lau ʻe he kakai ʻiate koe? Lau ʻe he kakai ʻiate koe, ko e fefine tangata meheka koe, loto kovi, manumanu, ko e taʻetopono, lahi e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu ke pehē, kapau ko hoʻo moʻui ia, mahino pē ko e, ʻoku ʻikai ko e tohi ko ē ʻa e Laumālie, ko e tohi ko ia ʻa e laumālie ʻo Sētane. Kae kehe, ko e ongo meʻa ʻe ua naʻe sio ki ai ʻa e ngaahi fili ko ē ʻo Pita, pea mo Sione. Pea ko e, ʻoku na hoko atu eni, ʻosi ia ko ē ʻa hono fakailifiaʻi kinaua. Pea ʻoku hoko atu leva e talanoa ko eni ʻi he vahe 4 veesi 23 ki he 31, ʻi heʻena ō mei he fakatahaʻanga fakakonifelenisi ko ia ʻa e Sanitalimi, ʻo na ō ki he kāingalotu. Pea ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ʻomai mei he Ngāue vahe 4 veesi 23 ki he 31. Ko e ʻuluaki, ʻoku fakalotolahi maʻu pē ke tau tuʻu fakataha ʻa e siasi ʻi he tauʻi hotau ngaahi fili. Ko e veesi 23 ia. Pea ʻi he tukuange kinaua, naʻa na ō ki honau kakai, ʻo na ongoongoa ʻa e ngaahi lea kehekehe kuo fai ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau mātuʻa kiate kinaua. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻa na ō ki he kakai, naʻa na ō ki he siasi, naʻa na ō ʻo na ongoongoa, ʻo na talaange, meʻa naʻe hoko kiate kimaua, naʻe fakahū pilīsone, pea tukuange mai, pea nau ʻekeʻi, pe ko e mafai mei fē ia, ʻoku mou leaʻaki, pea ʻikai ngata ai, ka nau ʻekeʻi, ʻo na hanga ʻo taʻofi, ke ʻoua naʻa ma toe leaʻaki ʻi he huafa ʻo Sīsū ki ha toe feituʻu pē. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ke tau tuʻu fakataha ʻa e siasi ʻi he ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku lau mai ʻe hotau ngaahi fili kiate kitautolu, pea mo ʻetau tauʻi hotau ngaahi fili. ʻA e kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo fakafepakiʻi kosipeli ʻoku tau malanga ai. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau tuʻu fakataha ʻa e kakai lotu, kakai ʻa e ʻOtua. Faʻa maʻu pē he taimi kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau faʻa lau kovi mai ki he meʻa ko eni ʻoku ou malangaʻi atu. Ka ʻoku ou fiefia maʻu pē au, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi fakalotolahi ʻoku ʻomai meiate kimoutolu, ʻi hoʻomou faʻa tohi mai, mou fiefia, fakalotolahi e ngaahi folofola. ʻOku hoko ia ko e fakalotolahi ʻo mahino ʻoku tau tuʻu fakataha, ʻoku ʻikai ke tau ilifia kitautolu he leaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ilifia ʻa māmani, ilifia e kau faifekau ē, naʻa faifai kae fakahiki kinautolu ki Niua pe ko fē fua, ʻoku ʻikai ke nau leaʻaki e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Tautolu, tau tuʻu pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko ē tau ʻilo ʻoku nounou e taimi ia. Pea ʻilo ʻe tautolu ʻoku ʻikai ko e siasi ia te nau tuʻutuʻuni ʻa e fanga tuʻi ki heʻetau moʻui. Talamai ʻe Sīsū ke tau ilifia kitautolu ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau lava ke lī ʻa e sino mo e laumālie ki heli. ʻOku ʻikai ke tau manavahē kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ʻetau manavahē ki hotau ngaahi fili ko e ʻafungi. Ko e ʻafungi. He ʻoku folofola ʻa e ʻOtua ʻia ʻAisea vahe 51, ko hai tuʻu koe tangata ke ke manavahē. ʻA ia, ke ke manavahē ki he tangata meʻa vaivai. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ē ke tau ilifia, tau tuʻu ʻo leaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku afe siasi he ʻaho ni. Ke tau foʻi totonu toto fakahoko e siasi, ke tau foki ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e ngata pē, ʻoku ʻikai ko e tali pē fakasōtoma, ko hono liʻaki pē kiʻi kupu ʻe taha e folofola, ʻikai. Ko hono tali ʻo e fakasōtoma, ko e liʻaki kātoa e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, he ko hono moʻoni, tau lotu tautolu ki he ʻotua kehe ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai, tau foki tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ē, tau faʻa lea maʻu pē ki ai ʻetau polokalama ko eni. Fakaʻamu pē ke u ʻeke kimoutolu kāinga, mou foki ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua. Kole ki he ʻOtua ke fakavaivai ʻetau moʻui. ʻOua ʻe nofo pē ki he tohi fakafeangai mo e kiʻi lēsoni fakasāpate, ko e kiʻi lēsoni fakasāpate, ko e ʻosi filifili mai ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he malangaʻi e fakatomala. Filifili mai nautolu he meʻa pē ke ongo lelei, ongo mālie pē kiate kitautolu. Pea ʻoku pehē ʻe he tokolahi e kau malanga he ʻaho ni. Naʻa ʻi ai pē meʻa ʻoku ongo lelei, ongo mālie, ʻoku ʻikai ke nau toe lea ki he fakasōtoma naʻa tuli nautolu mei he siasi, ʻoku ʻikai ke nau toe lea ki he fakatomala, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha angahala, ʻoku ʻikai ke nau toe lea ki he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ke ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻeke kimoutolu, mou fanongo ki he kau malanga kotoa pē ʻoku haʻu he internet, Facebook, kae mo e hā fua. ʻOua te ke fanongo pē ki he mālie ʻene foʻi ʻai. Fanongo pē ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai te ne malangaʻaki. He ʻoku afe e kau faifekau he taimi ni ke ʻai meʻa mālie mo e foʻofoʻou. Kae ʻikai ke nau nofo he tefitoʻi meʻa ko ē naʻe talamai ʻe Sīsū, mou fakatomala. Kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻosi ʻene pekia, toetuʻu. Pea ne pehē ʻe malangaʻaki e fakatomala ki he kakai kotoa pē ʻoku huafa ʻo kamata mei Selusalema. Sio, fakatomala ē ko e meʻa ʻoku tuʻu maʻu ia, ko e tefitoʻi meʻa ia ʻoku malangaʻi ʻe he siasi, maʻu ai pē. Ka ʻoku ilifia e kakai he ʻaho ni, lea ki he meʻa ko ia, koeʻuhi ʻoku nau mā, ʻekeʻi kinautolu ʻe he kau faifekau mo e ngaahi meʻa. ʻIkai ke tau foʻi tautolu. Tau tuʻu tautolu ʻo lea, ʻi he kakai kotoa pē, pea tau tuʻu fakataha mo e kakai, tau loto taha kitautolu. Ke malangaʻaki e folofola. Ko hono ua leva, ko e anga ʻetau tauʻi hotau fili, ko ʻetau kau fakataha ʻo hanga hake ʻi he lotu ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 24 ki he 30, tuku pē ke u lau atu. Pea nau fanongo ki ai, naʻa nau ʻofaʻaki loto taha ʻenau lea ki he ʻOtua, ʻo nau pehē, ʻEiki, ko koe ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua, mo e tahi, mo e meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai. Mo e meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai. Ko koe, ne folofola mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e fofonga ʻo ʻemau kui ko Tēvita, ko hoʻo sevāniti ʻo pehē, ko e hā ʻoku futefute ai ʻa Senitaile, mo fakakaukau mūnoa ʻa e ngaahi matakali, he tuʻu mai ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea fakatahataha ʻa e houʻeiki, ke puleaki ʻa e ʻEiki pea mo ʻene pani. He ʻoku moʻoni, naʻe fakataha ʻi he kolo ni ʻa Hēlota mo Ponitō Pailato fakatouʻosi, kaeʻumaʻā ʻa Senitaile mo e ngaahi faʻahinga ʻIsileli, ke nau fai ha meʻa ki hoʻo sevāniti tapu ko Sīsū, ʻa ia naʻa ke pani, ke lava, ka ko e ngaahi meʻa naʻe muʻaki tālangaʻi ʻe hoʻo māfimafi mo hoʻo poto, pea ʻi he meʻa ko eni, ʻEiki, ke ke meʻa ki heʻenau ngaahi fakamana, pea tuku ki hoʻo kau tamaioʻeiki ke ʻoua ʻaupito te mau māluʻia ʻi heʻemau malanga ki hoʻo folofola, ʻi hoʻo mafao mai ho nima ke faitoʻo, pea ke hoko ʻa e ngaahi meʻa mana mo fakaofo, ʻi he huafa hoʻo sevāniti tapu ko Sīsū. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hiki hake honau leʻo loto taha. ʻE ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai, naʻe mahuʻinga ʻetau tuʻu loto taha. Mahuʻinga hono lipooti mai e meʻa ki he kāingalotu ke nau ʻilo, koeʻuhi ke ne hanga fakatahatahaʻi kitautolu. Talamai ʻe Paula ʻi Filipai, sio ʻa e fili ke tau tuʻu, ke tau fāitaha, mo e uouangataha ʻetau tuʻu maʻu, ʻoku hoko ia ko e meʻa fakailifia ki hotau fili, ne ʻilo ai ʻe fakamaauʻi ia hotau ʻOtua, he ʻoku hoko ʻenau ngaahi fakatāufehiʻa kiate kitautolu, ko e meʻa ia ke ne fakatahatahaʻi kitautolu. Pea ka ʻilo ange ko e ke tahataha ai ke tau tuʻu mo kitautolu, tuʻu tokotaha ai pē hangē ko Taniela, hanga ki Selusalema, lotu tokotaha ai pē. Koeʻuhi, tuʻu honau hingoa e kau tangata ko ia, Siosiua, Kēlepi, mo Noa. Tuʻu honau hingoa ko ē naʻa nau tuʻu pē he malele. Malele toʻu tangata ia ke taʻelotu. Malele nautolu ki he lotu ʻaitoli, mo e lotu ki he, mo e liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kae tuʻu tokotaha pē kau tangata ko ē pea tuʻu honau hingoa tohi ʻo e moʻui. ʻA ia, ko ʻetau tuʻu ʻa tautolu fakataha tau hanga hake ʻi he lotu. Kāinga, ko e founga ʻoku tau tauʻi ʻaki hotau fili, ʻoku ʻikai ke tau tauʻi ʻaki ʻe tautolu ʻetau ō lau ki ai. Pe ko haʻatau, ka, tau lea pē kitautolu kia nautolu ko hono moʻoni ʻoku tau ʻofa kia kinautolu. Fāmili ke ʻiloʻi he kakai ko ē ʻoku tau lea ki ai, tau lea e ngaahi meʻa ko ena ko e kakai ʻoku nau tali fakasōtoma, pe hangē ko e malanga e kakai fefine, mo ʻenau faifekau e kakai fefine, ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai. ʻOku fāmili ke ʻiloʻi e kakai ʻoku tau ʻofa kia kinautolu. Tau fakaʻamu ke fakahaofi honau laumālie mei heli. Nau fiefia nautolu he nofo ʻi māmani, fakaʻapaʻapaʻia kinautolu, ngaahi lakanga māʻolunga ʻoku ʻi ai e kau fefine, nau aʻu ki he tuʻunga ko e faifekau pule, meʻa lahi, lāngilangi lahi. Ka ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ʻikai iku lelei ki he kakai talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, he naʻe ʻikai iku lelei kia Saula, ʻikai ke iku lelei kia Mōsese, ʻikai ke iku lelei ki ha taha talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ko ia, ʻoku tau hanga kitautolu he lotu, koeʻuhi ʻo kole ki hotau ʻOtua. Kāinga, ko ʻetau founga faitau ia mo hotau ngaahi fili, ko e lotu. Tau hanga ki he ʻOtua. Fekau ʻa Sīsū, fai ʻa Luke vahe 18 kiate kitautolu, lotu ʻo ʻoua naʻa fiu. Fakaʻamu ʻa Sīsū ia, talamai ʻe Sīsū ke fakalotolahi, ʻoku fai ʻe Sīsū ʻene palōmesi mai. Mou pehē nai he ʻikai hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e fakamaau totonu, ʻo ongona ʻetau ngaahi lotu, ʻetau ʻa kitautolu siʻono kakai, tangi hake ʻaho mo e pō. Talamai ʻe Sīsū te ne ongona. Ka ko ʻene fakaʻamu, ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai ai, pea te ne maʻu kitautolu ʻoku tau kei lotu pē. Sio, fakaʻamu e ʻOtua ia ke hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo maʻu kitautolu, tau kei lotu pē. He ko e sio ki he ko hono kakai ia. Ko e anga ʻetau feingatau mo hotau ngaahi fili. Talamai ʻe he tohi Fakahā kiate kitautolu vahe 8, ʻoku fakalongo ʻa langi ʻi he vaeua ʻo e houa, kae fakaongo ʻa e ʻOtua ki he ngaahi hū ʻa hono kakai fili. ʻA ia ʻoku ʻohake ia ʻo hangē ha ʻinisēnisi, pea talamai pea hanga ʻe he ʻāngelo ʻo toʻo e malalaʻi afi mei he ʻinisēnisi ko ia ʻo laku ki māmani, pea ʻoku ngalulululu ʻa māmani. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko ko hono tali mai ʻenau lotu, naʻe ngalulululu e feituʻu naʻa nau ʻi ai. Mahino ʻoku fakaongo e ʻOtua ki he lotu ʻa hono kakai. ʻE lau ki ai ʻetau himi, ko e neongo ʻa e ʻafio ʻolunga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka kau ka lotu ki ai, te ne hanga mai leva ʻo ne ongona ʻa e lea ʻa ha tamasiʻi hangē ko au. Ka mou sio ki he meʻa naʻa nau hūfia heʻenau ngaahi lotu, ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau fakatokangaʻi. Mahuʻinga ke tau lotu ko ē ki hotau ʻOtua, ʻetau fehangahangai mo hotau ngaahi fili. Tau manatua ʻoku aoniu ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, ʻo kau ai pē hotau ngaahi fili. ʻEiki, ko koe naʻe ne ngaohi e langi mo e fonua mo e tahi mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai. Tau ngaahi fili, naʻe ngaohi pē mo ia ʻe hotau ʻOtua, pea ʻoku pule e ʻOtua ki ai. Naʻa mau lau ʻe Siosiua vahe 11, tohi Siosiua, mou fanongo mai ʻemau ngaahi malanga ʻi heʻemau kāingalotu ʻe taha, mou fanongo mai ʻo ʻiloʻi e vahe, vahe 11 Siosiua. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku tuʻu mai ai hotau ngaahi fili kiate kitautolu, fakafefeka he ʻOtua honau loto ke ne fakaʻauha kinautolu. Mou sio ki ai, fakafefeka he loto, ʻa ia, ʻosi ʻilo hotau ngaahi fili ko ē ʻoku nau tuʻu mai, nau lea kovi, nau lau kovi kitautolu, fakaʻauha kinautolu hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku fakafefeka he ʻOtua honau loto, ke nau taʻetali e ngaahi lea ʻoku tau fai, he ʻoku ʻikai ke tau lea ha meʻa kitautolu, ko ʻetau lea ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Mou sio ki ai, ʻOtua pē naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē pea kau ai mo hotau ngaahi fili. Tau lotu manatua, pule aoniu pē ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻatā mei hotau ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka tau lotu ʻo manatua e fakahinohino ʻene folofola, ʻo kau ki he ʻuhinga ʻetau fekuki mo e fili ko eni. ʻA eni kiʻi konga ko eni, ʻene folofola mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e fofonga ʻemau kui ko Tēvita. Ko e kiʻi foʻi quote eni, ko e kiʻi foʻi konga eni mei Saame 2, veesi 1 mo e 2. Ko e hā ʻoku futefute ai e Senitaile? Fakakaukau muna e ngaahi matakali, tuʻu mai e ngaahi tuʻi ʻo māmani, fakatahataha e houʻeiki ke puleakiʻi e ʻEiki pea mo ʻene pani. Sio ki ai. ʻA ia, ko e Senitaile, ko e ngaahi matakali, ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani, houʻeiki, ʻoku nau futefute, ʻoku nau fakakaukau muna, ʻoku nau tuʻu mai, ʻoku nau fakatahataha. Koeʻuhi ke hā? Ke puleakiʻi e ʻEiki pea mo ʻene pani. Ko e fakamatala pē ia ʻo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou ai heʻetau tuʻu he folofola ʻa hotau ʻOtua, mo hono malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko māmani, ko e fuʻu puleʻanga fakatahataha ia ʻo e tēvolo, ke nau puleakiʻi, ʻa ia ko e ʻuhinga puleakiʻi, ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke tāmateʻi e ʻEiki mo ʻene pani. Pea ko e meʻa naʻe hoko, ʻa ia ʻoku totonu ke tau lotu maʻu pē ʻo tau manatua e fakahinohino ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola, ʻo kau ko e ʻuhinga ʻetau fekuki mo e fili, koeʻuhi he ʻoku fehiʻa e kakai ʻo māmani heʻetau kau mo e ʻEiki pea mo ʻene Mīsaia. Ko ʻene pani, ko ʻene Mīsaia ia, foʻi lea pani tatau pē mo e Mīsaia, mo e Kalaisi, ko e ʻuhinga pē kia Sīsū. ʻOku ʻikai ke kau ai e kau faifekau ia, mautolu, ko e kau sētuata pē ʻo e misiteli ʻo e kosipeli. Hei, tau lotu kāinga pea tau manatua ʻoku aoniu ʻe he ʻOtua hotau ngaahi fili. Tau lotu manatua e fakahinohino ʻa e folofola, ko e folofola ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he tūkunga ko eni ʻoku tau pau ke tau fou ai ʻo fekuki mo e fili. Ka tau lotu foki ʻo manatua, naʻe ʻosi fou ʻa Kalaisi ʻi he fekuki ko eni, pea ʻoku lava ke ne tokoni kitautolu. Naʻe ʻosi fou ia ai. Sio ki he veesi 27 mo e 28. He ʻoku moʻoni naʻe fakataha ʻi he kolo ni ʻa Hēlota mo Ponitō Pailato fakatouʻosi, kae ʻumaʻā e Senitaile mo e ngaahi faʻahinga ʻo ʻIsileli, ke nau fai ha meʻa ki ho sevāniti tapu ko Sīsū, ʻa ia naʻa ke pani. Ke lava, he ko e ngaahi meʻa naʻe muʻaki tālangaʻi ʻi hoʻo māfimafi mo hoʻo poto, pea ʻi he meʻa ko eni, ʻa ia, mahino ki he meʻa, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku nau tuʻu fekuki mo ia, naʻe ʻosi fou ʻa Kalaisi. Ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai Saame 2, naʻa nau fai ko e ngaahi meʻa pē naʻe ʻosi palani pē ʻe he ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai heʻetau fekuki mo e fili, kāinga, ʻosi palani pē ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi eni, ko ʻetau fili foki, ko e fili mei tuʻa mo e fili mei loto. Fili mei loto, tau fekuki tautolu mo ia ko ʻetau ngaahi angahala. Pea talamai ʻe Molitoni, ʻoku mata tolu ʻe tuʻu ʻa e fili ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻohofia ʻetau moʻui. Ko Sētane, mo kakano, mo māmani. Sētane ʻoku haʻu maʻu pē ia mo e ngaahi ʻahiʻahi kovi, he ko ia ʻoku ne tukuakiʻi koviʻi kitautolu ʻi he ʻOtua. Taimi kotoa pē ʻoku ke vaivai ai, pea u vaivai ai, ʻoku ne haʻu ia ʻo tukuakiʻi ʻaki ia kitaua, ʻo ne pehē ʻoku mātuʻaki taʻetaau ʻeta moʻui ke ta muimui ki hota ʻEiki huhuʻi naʻa ne huhuʻi kitautolu. Ko māmani, ne tohoaki kitautolu, hangē tofu pē, talamai ʻoku lelei ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ia, mo e ngaahi founga ʻa māmani, heʻetau fou he founga ʻo e folofola. Ko e kakano, nofo pē ʻiate kitautolu, talamai ʻe Paula ko hotau kakano, nofo ai e angahala. Taimi kotoa pē ʻoku tau fie fai lelei ai, haʻu e angahala ia ʻo talamai ke tau fai ʻe tautolu e meʻa ʻoku ʻikai ke tau loto ke tau fai. Mou sio ki ai, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi mahaki kovi ʻoku tau fekuki mo ia. Sio ki he meʻa mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko ʻetau fekuki ʻoku fai pē mo e fili, ko e kakai ʻoku nau fehiʻa mai kiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi mahaki faingataʻa. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi tūkunga, pe ko e ngaahi meʻa fakapaʻanga, pe ko e hā, tūkunga mo ʻete fānau, tūkunga mo hoto mali, tūkunga mo ʻete ngāueʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻoku fai ʻe he tēvolo ai, ke tau pikitai kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻo māmani, ka tau tukuange ʻetau falala ki hotau ʻOtua. Mou manatuʻi ko hotau ʻOtua, ko ia hotau ʻOtua falalaʻanga. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau mātuʻaki falala kakato ki ai ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻamanaki pē au kuo solova e meʻa ko eni ʻa e palēmia, mo ʻene minisitā ki muli, mo ʻEne ʻAfio. Tonu pē ke nau talangofua ki Heʻene ʻAfio, ko ʻEne ʻAfio pule ki hotau puleʻanga, tau fonua, pea kapau ʻe pehē mai e folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai ke ne toe tali ʻe ia e ʻenau maʻu e ongo lakanga ko ē. Fakafoki pē ia, ʻoku kei toe pē ngaahi lakanga kehekehe, maʻu e palēmia, pea ʻoku kātaki atu pē ʻa e minisitā ki muli ia ʻo fai ʻene ngāue, naʻe lolotonga ʻi ai pē ia. Ko e meʻa pē taimi ʻoku tau mā fakaekakano, ngaahi ʻahiʻahi kovi pē ia ʻa e tēvolo ʻoku fai kiate kitautolu. Tau falala tautolu ki hotau ʻOtua ka tau ka fai e meʻa totonu. ʻOku lava ʻe hotau ʻOtua ʻo fai ʻo hulu atu e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa kolea ke ne fai kiate kitautolu. Ka ko e ngaahi ʻahiʻahi kovi ia ʻoku fai. Pea naʻa mo e ʻaho ni tau sio tautolu ki he lahi e faikovi he siasi, pea tau pehē tautolu ʻoku sai pē tokua e faikovi. Talamai ʻe Paula, toutou lea ʻa Paula ʻi heʻene ngaahi ʻipiseli, ke ʻoua naʻa kākaaʻi kitautolu ʻe ha taha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ne fai ha kovi ʻe maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku lahi pē hotau ngaahi ʻahiʻahi pehē. Sio pē tautolu he siasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe faitotonu mo fai moʻoni pea tau ʻalu ai pē. Sio, ko e ngaahi ʻahiʻahi, ʻoku talanoa Sīsū ki he fakahekeheke ʻa e koloa mo e hohaʻa e maama ko eni. Hohaʻa ke maʻu e meʻa ke inu, meʻa ke kai. Tau hohaʻa he ngaahi meʻa fakapaʻanga, pea ʻoku ou fanongo ʻosi mai e tamaiki ko ē ʻoku nau ʻalu ngāue ʻi hotau fonua, tautolu ko e ʻomi he toli ʻa e foʻiʻakau. Fakaʻofa e toli foʻiʻakau, ʻi he ʻaho ni ʻoku ou faʻa maʻu ia e ʻilo ʻi he tamaiki ko eni. ʻOku laka ange ʻo nofo ai ʻi Tonga ʻo fai haʻo ngāue ai, mahino ʻe maʻu hoʻo kiʻi sēniti ai. Ko e ʻomi ʻo nofo hili holo eni he toli foʻiʻakau, hoko ai mo e ngaahi palopalema ia ko e feitama, pe faʻele tuʻutāmaki, pe liʻaki ai e ngaahi fāmili, finemātuʻa honau ngaahi fāmili, liʻaki ai e mātuʻa honau ngaahi fāmili, toe fai ange, ʻoku lahi ange e palopalema ia he ʻomi ko e ʻomi, he ʻoku ou ʻilo pē au ia ko e ʻuhinga pē ʻoku afe ai hotau fonua ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻoku tau ʻotua ʻaki e paʻanga. Mou sio? Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, kāinga, meiate kitautolu. Ko ʻetau loto ʻo manatua, ko e ʻuhinga ʻetau fekuki mo e ngaahi fili ko eni, ko e ngaahi fili lahi ʻoku tau fekuki mo ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻOtua siviʻi kitautolu pe ʻoku tau falala koā kiate ia. Ko e ngaahi meʻa lahi, ko hono siviʻi ʻetau moʻui pe ʻoku tau mātuʻaki falala kakato kiate ia. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he siasi, ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi fili ko eni ʻoku nau fekuki mo ia, hiki honau leʻo, nau kole ki he ʻOtua ke tokoni mai. Mou sio, ʻikai ngata pē heʻenau manatua ko e fekuki ko eni naʻe ʻosi fou ʻa Kalaisi ia kimuʻa, pea ʻoku lava ia ke tokoni kitautolu ʻi hotau ngaahi vaivai kotoa pē, ʻikai ngata ai. Talamai, naʻa nau lotu ʻo kole ke tuku mai ha loto toʻa ke fai ʻaki e malanga e folofola, pea ke kei ngāue pē muʻa e fuʻu māfimafi fai meʻa fakaofo ʻo e ʻOtua ʻi he kosipeli. Kāinga, mou meaʻi, ko e kosipeli ʻoku fai e ngāue fakaofo hotau ʻOtua. He ko e ngāue fakaofo hono hiki e moʻui ʻa ha taha mei he malaʻia ke fakatau ki he monūʻia ʻo hēvani. Ko e ngāue fakaofo hono hiki e moʻui ʻa ha taha mei he poʻuli ki he maama fakaofo ʻo hotau ʻOtua. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko ʻetau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa ha loto toʻa ke tau malangaʻaki e kosipeli, he ko e kosipeli, ko ia ʻoku fai ai e ngāue māfimafi, ʻoku aʻusia ʻe he kakai kotoa pē ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻA e kosipeli naʻa tau lave ki ai he kamata. Kalaisi kuo pekia, fakatatau ki he Tohi Tapu, pea telio ia, tanu ʻa ʻĀtama motuʻa. Fakatoetuʻu ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ki he moʻui taʻengata ʻi hēvani, pea mo e toetuʻu ʻo e sino ʻo ka hāʻele mai ʻa Sīsū. Sio, ʻa ia, ko e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue pē ai ʻi he malangaʻaki e folofola ko ia. Fai ʻe ia e ngaahi meʻa fakaofo kehekehe, hono faitoʻo kitautolu, mo hono fakamoʻui kitautolu. Pea ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua, ke sio ke tau tefitoʻi meʻa ko hono malangaʻaki ʻa e folofola ko ia. Tau lea ki he kakai, mou fakatomala ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kuo pekia maʻa kitautolu. Sio, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe talamai ʻoku tui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku nofo pē ʻene moʻui ʻana he kovi mo e ʻuli mo e meheka. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻa e anga ʻetau moʻui. Kae kehe, ko e fakaʻosi leva ko e meʻa hono tolu, poini hono tolu, ʻoku tali lotu hotau ʻOtua ʻo ne fakafonu kitautolu ʻaki hono Laumālie ke tau lava tuʻu lototoʻa he malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ʻao hotau ngaahi fili. ʻA ia ko e ngaahi poini ʻe tolu, poini ʻuluaki, fakalotolahi maʻu pē, tau tuʻu fakataha he siasi, fehangahangai mo hotau ngaahi fili. Poini hono ua, ko e anga ʻetau tauʻi hotau ngaahi fili, ʻoku tau fakataha, tau hanga hake ʻi he lotu ki hotau ʻOtua, tau tūʻulutui ʻo fai ʻetau lotu. Pea ʻoku tali lotu ʻa e ʻOtua, poini hono tolu ia, ʻo ne fakafonu kitautolu ʻaki hono Laumālie, ke tau lava tuʻu lototoʻa he malanga ʻaki e folofola ʻi he ʻao ʻo hotau ngaahi fili. Talamai veesi 31, lolotonga ʻenau hū naʻe ngalulululu e potu ʻoku nau fakataha ai, pea naʻe fakafonu ʻa kinautolu kātoa he Laumālie Māʻoniʻoni, pea naʻa nau malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻo taʻemālūʻia. Mou sio ki he tali lotu ʻa e ʻOtua, lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Ngalulululu e potu ko ē, ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻilo hono kakai ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOku ne kau mai, ʻoku ne ʻosi palōmesi mai ʻia Mātiu vahe 28, veesi 20, te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa te u ʻi ai ke tāpuaki. Mou sio, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne lilingi mai kiate kitautolu. Ko e fuʻu ivi ia ke fai ʻaki ʻetau moʻui, malanga ʻaki e folofola, pea ʻai ke mate e ngaahi angahala mo e ngaahi angakovi kotoa pē ʻetau moʻui. Ko e ivi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻo silaʻi kitautolu ke tau ʻilo pau ʻoku ʻi ai hotau tofiʻa ʻi he langi. Pea ʻoku tau laka kitautolu ʻo fou ʻi laumālie. ʻOku ʻikai ke tau kei laka ʻo fakakakano. Kāinga, ko e meʻa lahi ʻaupito ʻeku sio ki he lotu he ʻaho ni, fai pē mo e fakakakano. Pea ko ia ʻoku ou lea pē au kiate kimoutolu kakai lotu. Mou ʻilo pē moutolu e meʻa ko e fakakakano, ʻa e manumanu, e lea loi, e kapekape. ʻA e meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻe hoko mai e houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke tau lea taʻemālūʻia ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ke u foʻi au he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he toʻu tangata ni. ʻI he ʻaho ia, ʻoku ʻikai ke toe faʻa lea ia ki he toʻu tangata ko eni, kuo ʻosi. Ka kuo ʻosi tuku atu, ko e fuʻu ivi ko ē ʻa e ʻOtua, hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻomai ke tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke uke e kakai. Mou fakatomala. Fakatomala mei he fakasōtoma, mou fakatomala kau fefine he malanga, fakatomala kau faifekau fefine hoʻomou ʻofa he ngaahi fuʻu lakanga. Mou fakatomala kakai lotu hoʻomou falala hoʻomou ngaahi ngāue, mo falala hoʻomou ʻai paʻanga. Mou fakatomala kau faifekau heʻetau meʻafua ʻaki e moʻui fakalaumālie ʻa e siasi, e misinale mo e tānaki paʻanga. Mou fakatomala hono fakamālohiʻi e kau uitou mo e kakai, hono fakatetenga kinautolu koeʻuhi ko ʻetau manumanu paʻanga mo ʻetau fiemaʻu paʻanga mo. Mou fakatomala he falala ki hotau ivi, ʻo tau lea ʻaki tokua ko e lotu mo e ngāue. Lolotonga ko e ʻikai ha meʻa pehē he Tohi Tapu. Ko e lotu, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ʻi hotau moʻui mo ʻetau haʻohaʻonga. Ko e lotu fakakosipeli, ko ia ʻoku ngāue mei ai hono maama. Mou fakatomala. Tafoki e ʻOtua hoʻomou ʻOtua ʻaki e paʻanga, Tonga. Ko e paʻanga ē, te ne, ko e paʻanga ʻoku ne ʻomi ai e ngaahi palopalema fakasōsiale, maumau ai e ngaahi fāmili. Pea feitama faʻele, tuʻutāmaki e fanga kiʻi kau finemui. Pea ʻomi ʻene hola ai pē ʻi muli ni kae liʻaki e fāmili, sio, liʻaki hotau ngaahi fatongia fakaʻotua. Mou sio, mou fakatomala, Tonga. Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai ʻa e ivi ke tau lea ʻaki. Lea ʻaki ki he kakai kotoa pē ke fakatomala. Pea naʻa mo e ʻEiki Palēmia mo ʻene kapineti, mou fakatomala. Meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke mou fai taha mo ʻEne ʻAfio, pea mou ngāueʻi ha meʻa ʻoku kau lelei ki hotau fonua. Lahi pē ngaahi, mou fakamālō atu, lahi ngaahi ngāue lelei. Mou sio ki ha ngaahi meʻa lelei pehē. Pea naʻa mo e faʻahi ko ē ʻe taha ko ē ʻoku nau tuʻu ʻo fakafepaki ki he Palēmia mo ʻene ngāue, mou fakatomala. Mou tuʻu fakataha, mou poupou ki he ngāue ʻoku fai, ki ha lelei ʻoku fai ʻe he Palēmia mo ʻene kapineti, fakamālōʻia. Kae ʻoua hangē pē ia ko e kovi e meʻa kotoa. Mou sio, lahi ngaahi meʻa ke tau fakatomala ai, Tonga. Liʻaki ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau kole ke tokoni mai muʻa. ʻOmai muʻa ha loto fakatomala, siasi mo e kakai. Tama Tuʻi, ʻEna ʻAfifio, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Tupou, ʻEiki, ʻomai ke mau fakatomala fakataha. ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, ʻa e kau mēmipa mo ʻene kapineti. ʻOmai ha loto fakatomala, ʻEiki. Kau taki lotu mo e ngaahi fāmili ʻo e fonua, ʻEiki. Ko e folofola ʻa e ʻAfiona ʻoku uki kimautolu ke mau tafoki mei he fakalielia e moʻui ko eni. ʻO mau pīkitai kiate koe Sīsū ko homau moʻuiʻanga. Sīsū Kalaisi ko homau fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ki he, ʻe Katalina Tohi, ko ia ko e faingamālie ʻo e polokalama ni. Pea foki ʻeku fakamanatu atu ʻetau ʻōlita fakafāmili. Uki mai kiʻi fānau he efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi mo e pongipongi. Lau e folofola, pea mou lotu kotoa. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu ʻi he ʻaho, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. Taʻu kotoa pē, ʻoua ʻe lau pē taʻu ʻe taha pea tuku, lau maʻu pē. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo fakameʻa mai ki heʻetau polokalama ni. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.